का रे नाना? हाँ। वणी सेठ बा का छोरा खंडे बीड़ी कई लेवा पी रो तो रे? जलवा है हमारा। कणी सेठ बा का छोरा खंडे? सब खबर आई गई हमारे पे। कणिया दीदी थमान खबर? कणिया दीदी? का रे तू स्कूल जावे के बीड़ी पीवान जावे रे? ये बोल तो मने, बीड़ी पीवान जावे तू? अरे नी पी दियो थकावगन। का रे तू मने चकमा दे रो तू? बहुत अलुम्बा आई रहा थारा में। ए, थी तो खाली मने जणे अलुम्बा दीदा, उणको नाम एक दाण वताड़ दो थी, फेर देखो थी। हाँ। बात कान खोलीन हुण लीजे तू, थने कई रियो हूँ मूं। हाँ, लो, बोलो। अब बार तो थने माफ कर दीदो मने। अगर अब बार अलुम्बो आयो। हाँ, तो अगली बार फिर माफ कर दीजो। तो भगवान सोगन। देखो, देखो, डोकरो बान जोश आयो तो। जहाँ पिएगा वहाँ थी मारतो मारतो घरे लाऊंगा। आज जोश था, मु थमान देखी ने पार्टी दे दूंगा। ने माता में देतो देतो लाऊंगा लायलून का बूट की। वो वी भी मुज लायो तो। का रे थे मने बिल्कुल चरी गयो तू। कायो मु के ढांडा बोकड़ा हूँ तो थमान चरी जाऊं। हमारी तो बात ही नहीं माने तू। तो थी बात मानवा हरकी ज नी करो। हम कई खापरा वई गया तो इना कारण वई गया कई। कोनी ओ, थी तो बरसक जुवानी में हो। वास्तव में बूढ़ा लोग भी कदी यूं नहीं किए कि मैं बूढ़ा वई गया। अपने आप ने जवान हामजे। भले मुंडा में दांत कई नहीं हो। का रे छोरा, क्या मते है तो का रे मारा पोता रे तू? ए हमरा खिले थारा पोता ने। कई हमरा खिले, कई उल्टो है कई यो, हैं? बालम जी बीड़ी पी रहा था, स्कूल गया था ही, और सेठ बा का छोरा खंडे। बीड़ी पी रहा का रे छोरा? अरे कोनी वा भाई, नी पीधी, वो तो सेठ बा का छोरा थोड़ी लंबी करी, मैं पीधी ज कोनी, फटाक नटी गयो हूँ। अने याँ ती मैं कीधो तो के यहाँ थी चाले डायरेक्ट स्कूल में ज रुक जे। पण बीड़ी पीता नाना मालूम पड़ी है। कौन है छोरा? कौन? ई थारा पोतो। पोतो। अणी की हगाई करी नी, जणी छोरी थी, वा छोरी घणी चातरुक है। चातरुक है तो कई वा मन मारे थोड़ी गा कई। हाँ, हाँ, रोज बात करूँ वण ती मुं। ना, ना, आपणे तो रोज बात करनी हो। हाँ, मार पोतो। वा ने आवेगा नी, तो सब हदार देगा वा। अतरी चातरुक छोरी है वा। ने उन्ने मालूम पड़ेगी नी कि बीड़ी सिगरेट पिए। तो अने को धुआं निकाल देगा वा, ऐसी छोरी है, ने ऐसी खुद दिन लाई रहूं। हाँ, देख तो सही, आवा तो दे तू। अगर थने इशारा पे नी नचाड़ देनी वा, तो मने कही दीजे। तो कायो, थी भी तो मम्मी की इशारा पे तो नाची रहा। हाँ, मन कई रिया। क्या कि पानी भरेगा तो का तू थारा मांडो उबियो? तो ते तो घरवाली को हमें पानी नी भरियो करा। मारे हमें। ओ भाई, तो अनकी हिम्मत मत भीड़। हाँ, मत भीड़ अनकी हिम्मत। मने काई रो तू, छोरा ने दबाई रो तू, पोता मारा ने। आज के बाद खबर रहा जो मार पोता ने दबायो। हाँ।